पप्पा, आज तो बढ़िया वारा खाड़ा लूंगा मु। हाँ, हाँ, जाजे, हरक तो सही आती। आधो घंटो हुई गयो, घर में तो बाहर ने पग नी मिल्यो तने। उई, उई, आज तो नया जूता लूंगा, उई, उई। सोरा, आखा गाम में तेड़ो देवाड़ू की? देवाड़ी तो भली, पण फेर गाम में तेड़ो देवाड़ो अंती पड़्या तो वणा तेड़ा का पया थी तो मारे और थोड़ा और बढ़िया जूता लिया दो। का आज जीशा पाने उत्ता, कई बात है? ओ जीशा, ओ जीशा, ओ जीशा। ओ पप्पा, ओ जीशा तो उत्ता रहवा दो, मारा खाड़ा लेवा सालो हदी। हाँ, डबे कन डबे। ओ जीशा, ओ उठो ने। कर काजा, और जीशा बोली नी रहा ने, हाली नी रहा ने। कई व्यो आज? और जीशा, और जीशा, ओ जीशा। अरे मारा जीशा, और अबे चली जावेगा तो मारा खाड़ा नी लवावेगा, और असा टेम पे गया थी तो मारा खाड़ा भी लावे तो साने। तेरे काजा पर भी तो खाड़ा की पड़ी रे, मारा तो जीशा उठ नी रहा। कई व्यो क्यों रे सीताराम, ऐसे नाना बालक में से रोई कई बतरियो? अरे मारा जीशा, उई, उई, ओ मारा जीशा उठी गया, और अबे तो मारा खाड़ा लवाई जावेगा, उई। अरे जीशा, ओहो, कई नी व्यो, कई नी व्यो। अरे, मैं तो कारिया के खाड़ा लेवा जाई रहा था, शामगढ़। तारे कई लाणो की? अरे, मारे वो लियाजे, वो मतेरो, मतेरो तरबूज। कतरा किलो वारो लाणो, बोलो? आज तो हंस कर लाऊंगा। अरे, लियाजे तो 3-4 किलो को क्या, अपने चार जना में पूर्ति वी जागा उनकी, तो काल तक साल जागा ना, वाह। नशा दांत कई वाते फिलकारी जो तू रहे हैं, दांत बाहने पड़ी जागा तो फिर मारे मजदूर आपड़ी पीनी पड़ेगा। हाँ, कई खवावेगा ने मिलावेगा कई कोनी। ने हाँ, अभी तरबूज का भाव घणा उसा उसा करी मिले वणा ने, तो बखे दई ने आजे पया। ओ पप्पा, चलो चलो, मारे जूता लाणा, हदी हदी सालो। ए, थारे क्या सही पया करे, बार खाड़ा, बार तो असो उंदारो साजो करे ने, बार तो सेंडी लान सपला लागे, खाड़ा लई लेवा सालियो से दानो तो। न पर 2 महीना पहला तो लईना है थारे करे नया खाड़ा ने। मारे तो चाहिए रहा, मारे तो चाहिए से नया, बार मार सब दोस्त लाया, बार लाया मारे तो सब दोस्त। ए थरता राखे केन राखे करे हैं, आयो जन टेम को खाड़ा लऊं, खाड़ा लऊं, खाड़ा लऊं। ये कदे मारो खाड़ो फाड़ जन थारे माथा पे, मात्र नयो मातो ल्यूं मैं थारो, हाँ। कर काजा, कतरा खाड़ा लावे करे ऐसा? अबे नी बोलू जीशा, नखड़ा के मारे भाई जी मारे ऊपर एकाधी खाड़ो फाड़ देगा। फिर अणा को एक खाड़ो फाड़ जाएगा तो फिर लाना तो दो जोड़ीस पड़ेगा ही तो, हैं? एक एक खाड़ो स्पेशल तो लवाएगा कोनी, फिर क्या दिलाऊंगा तेरा पया? मैंने यूं पूछा कि कतरा का खाड़ा लेने आवेगा, कतरा लेने आवेगा यूं नी पूछो मैंने कटेक। मु 600-700 रुपया का लूंगा बस। ओरे मारा भाई जी, पेला का तो मैं नी, थारे उमर का ता जन टाइम पे तो आधो गाम तो वना खाड़ा थी रबड़ी लेता मी। ने माके भाई जी माए एक एक दो दो रुपया वारा खाड़ा देवाड़ता, पेला भी रबड़ का, बिगा दिया वारा। जो वणा ने मैं क्या, गाम परगाम जाता वन टाइम पेरता खाली मली। ने गाम में तो पेरवा ही नी देता। ने यो नानो यहाँ 600-700 रुपया का खाड़ा लेवा चालियो। अतरा महंगा खाड़ा लिया जा, मैं तो ना एक इस कामड़ी की दमवा नी, जो मातर बोमरे फेर दो थारी। कर कह जा, अबे बोल, लाना के खाड़ा? देख, मारे जीशा है नी, 2-2 रुपया का खाड़ा पेरता, न मु 5 रुपया का खाड़ा पेर रहा था ही। न थारे यहाँ 600 न 700 रुपया, तू एठा मुंडो नी करे, है नी? हाँ सीताराम, थने अगर ऐसा महंगा खाड़ा दिवाड़िया ने, तो घर में नी आंदो हूँ, ने अणे भी नी आंदो है, ने लाना ही स वे नी, तो वी लावी, कई के इन्वर्टर विन्वर्टर, जनरेटर, कई केवण है वो, तो घर में लाइट जावे पे खटाक दिशा के लाइट आवाड़ दे, अंधारो कठनी वांदे, वो लईने आजे। अपने गाम में लाइट तो आई नी री ने, अशो तपे मो तो आखी रात नींद इस नी आवे, ने माका कान में अशा पन पन करे के पूछे मती। हो, हो, जीशा, अशी सस्ती सुंदर देवाड़ू के पूछो मती। ने काम पड़े तो वो वाटे थैलो मली गयो नी, तो वण पे ते स्लीपर देवाड़ दो, आने 50-60 रुपया की तो एक 3-4 महीना के तो नक्की। मारे तो स्लीपर नी चाहिजे, मु तो नया जूता लम्मा, मु तो जूता हीस लम्मा। ए सोरा, मानी जो कि नी मानी जो? अरे जीशा ने तो मारो माथो फाड़ी दियो। अरे पप्पा, पहले तो मु अस्पताल लेवाड़ो नी चालो, फिर मु खाड़ा लेवाड़ दो, खाड़ा हीस लम्मा। दर्शको, वी तो लेवा गया खाड़ा। हाँ, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करियो, नी वीडियो शेयर नहीं करियो, तो आप पे आपके गाम की लाइट आई कसम। आप जैसे ही जिम्मा बैठोगा, वैसे ही लाइट चल जागा, अगर वीडियो शेयर नहीं करी तो। हाँ, तो हाँ, खाली मली यो मजाक है, ने वीडियो शेयर करनी वाने।